Ladakh Through Ages YouTube channel གཟིགས་ས་མཛད་མཁན་ནི་རྒན་གཞོན་སྐྱ་སེར་ཕོ་མོ་ཚང་མ་ལ་ཇུ་ལེ་བཀྲ་ཤིས་བདེ་ལེགས། དེ་རིང་ཡང་འི་བར་ལ་ང་སྐབས་ཤིག་ཐོབ། ཡེ་ཇ་ན་སྐུ་མདུན་ལ་དེ་ནས་སྙན་ཐུང་ཞིག་ཁུར་རེ་མཇལ་ལེན། དེ་རིང་ཡང་སང་ཞག་མ་གཉིས་གསུམ་གྱི་སྔན་ལ་ཡུ་ཊུབ་པི་ཀ་ངའི་ཅི་གཏོང་རེ་རྩ་ལེར་པིན། དེ་ཟེར་ན་ཁེ་ན་ང་ཏང་ལ་དྭགས་ ཕྱང་ཤམ་མ་རྣམ་རྒྱལ་སྐུ་མདུན་ནི་དེ་ནས་འབྲི་གུང་བཀའ་བརྒྱུད་དི་སྐོར་ལ་མ་ཞལ་ལྟ་མ་རྒྱས་པ་ཟབ་མོ་གསུང་བ་མཛད་དེ་ན། འབྲི་གུང་སྐྱུ་རེ་གདུང་བརྒྱུད་ཁེ་ན་ག་ཟུག་ཡོངས་ཀྱག། དེ་ནས་འབྲི་གུང་བསྟན་པ་ཁེ་ན་བོད་ལ་སྐྱོབ་པ་འཇིག་རྟེན་གསུམ་གྱི་མགོན་པོ་བརྒྱུད་དེ་ག་ཟུག་ཚུགས་ཀྱག། དེ་སྐོར་ལ་མ་གསལ་པོ་ནང་དེ་ནས་མ་ན་རྒྱས་པ་ནང་མ་ཟབ་མོ་གསུང་བ་མཛད་དེ་ན། དེ་ན་ཁོང་ཡོད་གསུང་བ་མཛད་དེ་ན་ཀི་འབྲི་གུང་སྐྱོབ་པ་འཇིག་རྟེན་གསུམ་གྱི་མགོན་པོ་གང་ལ་ཁེ་ན་ང་ཏང་རཏྣ་ཤྲི་ཞུ་བ་ནོག། སཾསྐྲྀཏ་དི་མིང་། དེ་ནས་ཁོང་ཁེ་ན་ཀླུ་སྒྲུབ་གཉིས་པ་བཞུགས་སེ་ནོག་ཟེར། ཀླུ་སྒྲུབ་གཉིས་པ་ཟེར་ཆ་སི་དོན་དག། དེ་ནས་ང་ཏང་ནཱ་ལེནྡྲའི་གཙུག་ལག་ཁང་ངི་མཁས་པ་ཆེན་མོའི་གཙུག་རྒྱན་ནཱ་གཱརྫུ་ན་སློབ་དཔོན་ཀླུ་སྒྲུབ་པའི་ཁེ་ན་སྤྲུལ་པ་ཁེ་ན་དེ་ནས་བོད་ལ་འབྲི་གུང་སྐྱོབ་པ་འཇིག་རྟེན་གསུམ་གྱི་མགོན་པོའི་ཚུལ་ལ་བལྟམས་སེ། ཁོང་ཁེ་ན་བཀའ་བརྒྱུད་དི་བླ་བརྒྱུད་དི་ནང་དེ་ནས་རྡོ་རྗེ་འཆང་ཏི་ལ་ནཱ་རོ་མར་པ་མི་ལ་ཆོས་རྗེ་སྒམ་པོ་པ་ཕག་མོ་གྲུ་པ་ཕག་གྲུ་རྡོ་རྗེ་རྒྱལ་པོ་ཁོང་ངི་ཁེ་ན་སློབ་མ་དངོས་པོ་ཡིན་མཁན་ནང་། དེ་ནས་ཁོང་ཁེ་ན་འབྲི་གུང་ཐེལ་ཟེར་མཁན་ནི་ཁེ་ན་ང་ཏང་དག་ས་ཁམས་ཕྱོགས་ལ་འབྲི་གུང་གི་གོ་མ་གདན་ས་བཙུགས་པ་མཛད་མཁན་ནང་། དེ་ནས་འབྲི་གུང་གི་བསྟན་པ་དར་ཞིང་རྒྱས་པ་མཛད་མཁན་ནི་སྐོར་ལ་ཁེ་ན་ཁོང་གི་མ་རྡོ་རྗེ་རྣམ་རྒྱལ་ལི་མ་ཞིབ་གསལ་གསུང་བ་མཛད་དེ་ན་མ་བདེ་མོ་སྙན་པོ་ཡ་ཚང་མ་དེའོ་ཉན་ན་མཛད། དེ་ནས་ཁོང་གི་དེ་ན་ཨི་ཡོ་གསུང་བ་མཛད་དེ་ན་ཀི་འབྲི་གུང་སྐྱོབ་པ་འཇིག་རྟེན་གསུམ་གྱི་མགོན་པོ་ཁེ་ན་ཀླུ་སྒྲུབ་གཉིས་པ་ཞུ་བ་ནོག། The second Nagarjuna. ཀླུ་སྒྲུབ་གཉིས་པ། དེའོ་ལ་ཁེ་ན་སངས་རྒྱས་སི་གསུང་མང་པོའི་ནང་ཁེ་ན་ལུང་བསྟན་ཡོད་མཁན་ཟེར་རག་མོ་ལེ། ཁོང་དེ་ནས་ཁུངས་མ་མང་པོ་ཁོང་དེ་ན་ཤ་ལ་ཟ་ལེ་ནག། ད་ང་དེ་ཚང་མའི་ནང་མི་ཆ། སྐྱོབ་པ་འབྲི་གུང་སྐྱོབ་པ་འཇིག་རྟེན་གསུམ་གྱི་མགོན་པོ་རཏྣ་ཤྲི་ཀླུ་སྒྲུབ་གཉིས་པ་ཡང་ན་ང་ཏང་སློབ་དཔོན་ཀླུ་སྒྲུབ་པའི་ཁེ་ན་སྤྲུལ་པ་ཡིན་མཁན་པོ་ངོས་འཛིན་ནང་ག་ཟུག་སོང་ཀྱག། དེའོ་ཁེ་ན་ག་ཟུག་པ་ཏ་སྐྱོད་ཀྱག། དུ་ཨིན་ནོག་བདེན་པ་ཟེར་རེ་བོད་ལ་ཁེ་ན་དེ་སྐོར་ལ་ཅི་གཏོང་ཞིག་ཡོད་ཀྱག་ག་ཟེར་ན། ང་རྒྱུས་མེད་དེ་ང་མ་ན་དཔེ་ཆ་དེ་ཟུག་མ་ན་མ་མཐོང་། ཨིན་ན་ང་ཨི་རུང་ཞིག་ཅིག་བདེན་པའི་ཚོར་དེའོ་ཁེ་ན་མ་ང་བདེ་མོ་ཚོར། ག་ཀ་ན་ཁེ་ན་སྐྱོབ་པ་འཇིག་རྟེན་གསུམ་གྱི་མགོན་པོ་ཁེ་ན་སློབ་དཔོན་ཀླུ་སྒྲུབ་པའི་སྤྲུལ་པ་ཡིན་ཀྱག་ཨ་སི་ལ་ཀླུ་སྒྲུབ་གཉིས་པ་ཡིན་ཀྱག་ཟེར་མཁན་པོ་མངོན་ཀྱག་ཟེར་མཁན་ནི་ང་དེ་ངོ་ཡང་མ་ན་ གྲྭ་པ་རེ་ཡི་ཀ་ན་ཚོར་མ་ན་ང་ཁ་ཆེ་ཡི་ཀ་ན་ཚོར་ངེ་ན་ལེ། དེའོ་ང་ངེ་ཞ་ར་སྐུ་མདུན་ལ་དེ་རིང་ཞུ་ཡིན་ངེ་དེའོ་མ་བདེ་མོ་རག་རུང་སྤོ། སྐྱོད་པ་སང་ན་ཨི་ཟུག་ཏུ་ངེ་ན་ལེ། ང་ཏི་བོད་ན་ངེ་ན་ལེ། ད་སྐྱོབ་པ་འཇིག་རྟེན་གསུམ་གྱི་མགོན་པོ་སྤྱི་ལོ་ 1143 ཡིན་ན་བསམ་མེད། 43 ན་དང་སང་ཅིག་སྤྱི་ལོ་ 1217 ཚག་པ་ཁོང་སྐུ་ཚེ་བཞུགས་སེ་ཡིན་ཐིག་ཡོད། ང་ནོར་རེ་མེད་ན། འོ་དེ་ནས་གཞུང་ང་ཁེ་ན་དེ་ནས་བོད་ན་ཁེ་ན་རྒྱ་གར་ལ་མ་ན་མཁས་པ་མི་མང་པོ་མ་ན་ག་ནང་བསྟན་ཆོས་འདི་ཟུག་ནན་ཆ་ནང་དེ་ནས་སཾསྐྲྀཏ་ལྷབ་ཆ་ནང་ཆོས་བསྡུ་ས་ཆ་ནང་འདི་ཟུག་གི་ཕི་ཡ་ཕེབས་པ་སང་ན་ དེ་ན་ཁེ་ན་ས་སྐྱའི་བླ་མེག་རྒྱ་གར་ལ་ཕེབས་སེ་ཡོད་དེ། རྒྱ་གར་ལ་ཁེ་ན་དེ་ཙ་ན་མ་ན་སྒྲུབ་པ་ནང་ད་དེ་ཟུག་མ་མང་པོ་ཁ་ས་མང་པོ་ནང་མཇལ་མཇལ། དེ་ན་ཁེ་ན་སྒྲུབ་པ་གཅིག་གཅིག་མ་ཨ་ཟུག་ཤིག་ཁེ་ན་ཁོང་གི་ཕྱག་ག་ཁེ་ན་གུ་ལ་བི་མེན་ཏོག་གཅིག་ཕུལ་ཀྱག་ཟུག་ངེ་ན་ལེ། ཨི་ས་སྐྱའི་འོ་དི་གྲྭ་པ་ཡ་ཞུ་ནང་དགེ་སློང་ཅིག་ཞུ་ནང་ཅི་ཡིན་པིན་ད་ཁོང་བོད་ན་རྒྱ་གར་ལ་ཕེབས་སེ་ཡོད་དེ། དེ་རྒྱ་གར་ལ་ཁེ་ན་འོ་དི་གྲུབ་ཐོབ་ཅིག་ཡང་མ་ན་མ་ཧཱ་སིདྡྷི་སིདྡྷ་གྲུབ་ཐོབ་ཅིག་ཁོང་ན་མཇལ་ལེ། དེ་གྲུབ་ཐོབ་པོ་ཁེ་ན་ཁྱེད་རང་ག་ན་ཡིན་ཟེར་པ་ང་བོད་ན་ཡོངས་པིན་ཟེར་པ། ཨེ་ནི་ནམ་ལོག་ཡོད་བོད་ལ་ཟེར་པ། བོད་ལ་ང་ཞག་མ་ཁ་ཅིག་ན་ལོག་ཆ་ཡིན། མོལ་པ་སང་ན། དེ་ནས་ཁྲིག་རག་ང་ཅི་ཅི་རྟགས་ཤིག་ག་ལེན་ཁྱེད་རང་ཁུ་རེ་ཁྱེར་ཡིན་ན་མོལ་པ་སང་ན། ཁྲིག་རག་ལེ་ཁྱེར་ཡིན་ཟེར་སྐྱག་ལོ་ཉ་ལེ་ཡོད་པ་ཅིག་རྟགས་པོ་ཅི་བཏང་སྐྱག་ཞུ་ན། གུ་ལ་བི་མེན་ཏོག་ཅིག་སལ་ཀྱག་ལོ་ཉེ་རང་ལེ། གུ་ལ་བི་མེན་ཏོག་ཅིག་སལ་ལེ་ཨི་བོ་ཁེ་ན་བོད་ལ་ཁུར་རེ་ཁྱེར་ཇུ་སྣམས་སི། ཨི་བོ་མེད་ཁ་མེད། སློབ་དཔོན་ལྷུན་གྲུབ་བ་སལ། ན་ག་ཇུ་ན་སལ་ཧེ། ན་ག་ཇུ་ནས་ཆ་ག་ཕུལ་ཟེར་པ་སང་ན་ཡ་ཐིག་རག་ལེ་ཞུས་ཀྱག་ལོ་ཉེ་རང་ཨི་ཨ་ཟུག་པོ་ལེ། ད་བ། མོ་ལེ་ནང་གུ་ལ་བི་མེན་ཏོག་པོ་ཨ་དེ་གྲུབ་ཐོབ་པི་ཀ་ན་སྣམས་སེ་ནང་། ཏིང་མོ་ན་ཁོང་དེ་ཀ་ན་སྐྱོད་སྐྱོད་དེ་ཏིང་ན་བ་ཐབ་མ་ན་ང་། སློབ་དཔོན་ལྷུན་གྲུབ་ན་ག་ཇུ་ན་བོད་ལ་ཕུལ་ཟེར་ཆ་མེད་ན་ག་ཇུ་ན་སུན་ཟེར་མཁན་པོ། ལྷུན་གྲུབ། མགོན་པོ་ལྷུན་གྲུབ་བོད་ལ་ག་ན་མགོན་པོ་ལྷུན་གྲུབ། རྒྱ་གར་ལ་དེ་ཚ་ན་སྔན་ལ་བཞུགས་སེ་ལོག་ནཱ་ལེནྡྲའི་གཙུག་ལག་ཁང་། བོད་ལ་མ་ན་མགོན་པོ་ལྷུན་གྲུབ་ཟེར་མཁན་ཅིག་མ་ན་ཚོར་མ་ཚོར། འདུ་སུ་བ་གཏོང་ཟེར་ཡིན་པིན་ནས་མེན་ཏོག་པོ་མ་ན་ཆོ་མེད་སོང་མ་ན། ང་འདུ་བྲིས་མ་བྲིས་བསམ་སེ་ཡམ་དོན་ཚང་མ་གཟིགས་པ་རྒྱ་རྒྱ་སྟེ། གྲུབ་ཐོབ་པོ་གར་སྐྱོད་པིན་ན་གར་སྐྱོད་པིན་མ་ན་མ་ཐོབ་ཀྱག་ལོ་ལེ། མ་ཐོབ་པ་སང་ན་ཨི་ཁོང་ཁེ་ན་ས་སྐྱ་བཀྲ་བེག་ཡིན་ཀྱག་ལོ། དེ་རིང་མེན་ཏོག་པོ་ད་ཅིན་བི་ནས་དུ་མ་ན་སུ་བ་གཏོང་ཟེར་ནས་བསམ་སེ་མ་ན་ཧ་མ་གོ་བ། ཁོང་ཅི་ན་མེན་ནང་ད་མེན་ཏོག་པོ་ཁེ་ན་མ་རྩ་ཅན་ནོག་དུ་མ་ན་གྲུབ་ཐོབ་ཅིག་མ་ན་ང་ཅན་ཡིན་ཅི་དུ། མ་ན་བོད་ལ་ལྷུན་གྲུབ་ཅིག་མགོན་པོ་ལྷུན་གྲུབ་གཏོང་ཟེར་པ་ད་མགོན་པོ་ལྷུན་གྲུབ་ཟེར་མཁན་ཅིག་མ་མི་རྩ་ཅན་ཅིག་ནང་ ཡ་གྲ་བེག་ཁྱད་དུ་འཕགས་པེག་མ་སྐད་གྲགས་ཤིག་ནི་ཡིན་དགོས་མ་ན་ག་ན་ཡིན་ན། ཡང་དེ་ན་བཟོས་དོན་དག་མེད་མཁན་ཡ་ཁོང་སྐད་ཆ་མེད། ད་ཅི་ན་མེན་ན་ང་བོད་ཁོ་རང་སོང་སེ་དེ་ནས་པ་ད་ཅོན་མོ་ལེ། འོ་དེ་མེན་ཏོག་པོ་ཁེ་ན་མ་ན་བརྟན་པོ་ཅོ་སེ་སྣམས་སེ་བོད་ལ་སྐྱོད་ཀྱག་ལོ་ཡིན་ན་ཨི་ས་སྐྱ་བཀྲ་བ་ལེ། བོད་ལ་སྐྱོད་དེ་བོད་ལ་ཁོང་རྩ་བཅད་པ་སང་ན་མགོན་པོ་ལྷུན་གྲུབ་སུ་ནོ། མགོན་པོ་ལྷུན་གྲུབ་སུ་ནོ། མགོན་པོ་ལྷུན་གྲུབ་སུ་ནོ། ད་མ་ན་མགོན་པོ་ལྷུན་གྲུབ་བོད་ལ་མ་ན་མ་ཐོབ་ཀྱག་ལོ་ཡིན་ན། ག་ཐོབ་ཀྱག་མགོན་པོ་ལྷུན་གྲུབ། མ་ན་མ་ཐོབ། མ་ན་མ་ཐོབ་པ་སང་ད་མེན་ཏོག་པོ་སྐམ་སེ་ཡིན་ན་ཁོང་མ་ན་ཕང་མ་སལ་བ་མ་ན། ཏན་ཏན་ཅོ་སེ་དོ་ལ་ཁེ་ན་བརྟན་པོ་ཅོ་སེ་ཞིབ་མ་ཆུག་ག་ཆག་མ་ཆུག་ག་དེ་ནས་བོད་ལ་ཛ་མ་ན་དུས་མ་ན་མང་པེག་འོ་དེ་ཨ་ཟུག་པོ་མེན་ཏོག་པོ་ལ་ཁེ་ན་མགོན་པོ་ལྷུན་གྲུབ་སུ་ཡིན་ཟེར་མཁན་པོ་བོད་ལ་སླེབས་སེ་ན་པ་ཏ་མ་ཆ་མ་ན་ཁོང་སྣམས་སེ་བཞུགས་པ། ཞག་ཤིག་འོ་དེ་ནས་ཁོང་ག་ས་སྐྱ་ཡིན་ཀྱག་ས་སྐྱ་ཁེ་ན་བོད་ལ་ཁེ་ན་མ་ཡང་དགོན་པ་ཆེན་མེག་ཡིན་ན། ས་སྐྱ་ཁེ་ན་མ་ན་ཡང་བླ་མ་སྐྱེས་བུ་དམ་པའི་མ་ཆེན་མེག་སྐྱོད་དེ། མར་ཆོས་ཤིག་ག་ཅན་ཅིག་སལ་ཟ་ཀྱག་ལོ། ཡོད་པ་འོ་དེ་ཆོས་པི་ན་ཁེ་ན་དེ་ནས་དགེ་སློང་ནང་དགེ་ཚུལ་མ་ནང་དགེ་སློང་ནང་མ་མང་པོ་འོ་དེ་ས་སྐྱ་བླ་མ་ཆེན་མོའི་ཀ་ན་ཆོས་ཞུ་བ་ལ་མཇལ། མ་མང་པོ་ཚོགས། ཞག་མ་ཁ་ཅིག་ཆོས་སལ། ཆོས་སལ་ལེ་སྟིང་ན། དེ་ནས་འོ་དེ་རིན་པོ་ཆེ་བླ་མ་ཆེན་མོ་ཁེ་ན་དེ་ན་ཚོགས་ཡོད་མཁན་ཁོང་གི་ཀ་ན་ཆོས་ཞུ་མཁན་ནི་བླ་མ་ནང་དེ་ནས་དགེ་སློང་མ་ནང་དགེ་ཚུལ་མ་ནང་ཙམ་ཅིག་དེ་ན་ཁོང་གི་ཆོས་ལ་ཕེབས་ཡོད་མཁན་ཚང་མ་ལ་ཆོས་གོས་རེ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 ་བྱིན་རླབས་ལ་ཆ་ནང་ད་ཁོང་ཁེ་ན་སྐྱེས་ལ་ཆ་ནང་ སལ་ཟ་ཀྱག་ཡིན་ན་ལེ་ཆོས་གོས། ཆོས་གོས་བཀྲམ་ཟ་རྒྱུག་པི་ཀ། དེ་ནས་ཨ་ཀ་པད་ཆོས་གོས་ད་ཁོང་གི་མདུན་ལ་པག་པག་ལ་མ་ཆོས་གོས་མང་པོ་བོར་ཡོད་པ་སང་ན། དེ་ཀ་ན་ད་རེ་ནང་རེ་རེ་སྐྱོད་དེ་ནི་ཁོང་གི་ཕྱག་ན་བྱིན་རླབས་ཆ་ནང་ཕྱག་གཡང་ཆ་ནང་གིབ་ཟེར་ནང་ད་ང་ད། དེ་ནས་འོ་དེ་ཆོས་གོས་རེ་རེ་དེ་ན་ ཁག་ནན་ཀ་ནི་དེ་དགེ་སློང་མ་ནང་དགེ་ཚུལ་མ་ཚང་མ་ལ་སལ་ལིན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 ་སྐྱོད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 ་པ་ནི་མཇུག་པི་ཀ། དེ་ནི་དགེ་ཚུལ་མེག་ཙོགས་ཤིག་ཨ་ནེག་ཙོགས་ཤིག་ཇོ་མེག་ཙོགས་ཤིག་དེ་ནི་ཡོད་ཀྱག་ལོ་ཉེ་རང་ལེ། དེ་བང་དེ་ན་ཁེ་ན་ཆོས་ལ་སྐྱོད་དེ་ཟུམ་ཞག་མ་དེ་ཚེག་ཁོ་ཁེ་ན་མཇུག་པི་ཀ་ལུས་པ་ཁོའི་ཀ་ལྷེ་བ་ཅིག་ཆོས་གོས་པོ་ཚར་སོང་ཀྱག་ལོ་ཉེ་རང་ལེ། ཅིག་ཅིག་མ་འགབ་ཀྱག་ལོ་ཚར་སོང་བ་ཀི་ཚང་མ་བཏང་ཚར། ཅིག་ཅིག་ལུས་འོ་དེ་ཇོ་མོ་ཅིག་ཅིག་ལུས། དེ་ཇོ་མོ་ཅིག་ཅིག་པོ་ལ་ཆོས་གོས་མ་འགབ་པ་སང་ན་ཡ་ད་ཆོས་གོས་ཚར་རེ་ནི་མ་ན་ཟེར་པ་སང་ན། དེ་ནས་ཇོ་མོ་མ་ན་ཨུ་ཚུགས་ཞུས་ཀྱག་ལོ། དོ་ཅི་མོ་ནས་ང་ཞག་མ་དེ་ཚེག་ན་ཕར་ལ་མགོ་ན་མཇུག་ཉེ་རི་ཀ་གསུང་བ་ལ་མ་དད་པ་ན་ཉམ་པོ་དམ་ཚིག་ན་ཉམ་པོ་འདུག་སེ། ཉེ་རང་ཁེ་ན་དེ་ཡོད་ཀ་ནི་དགེ་སློང་མ་ན་དགེ་ཚུལ་མ་ན་ཚང་མ་ལ་ཆོས་གོས་སལ། ང་ཅི་ཅ་ཆོས་གོས་མི་འགབ་ཅས་པོ་དོ་མ་ན་ག་ཟུག་ཤི་ནོག་ང་ཆོས་གོས་སལ་ལེ་མེ་ནེ་མི་འགྲིག་མ་ན། ང་ཆོས་གོས་ཤིག་སལ་ཕྱག་འཚལ་ཏེ་རེ་ཨུ་ཚུགས་ཞུས་པ་སང་ན་ང་བྱིན་རླབས་ལ་སལ་ཞུས་པ། ད་ཚར་རེ་མེད་དེ་ནི་ཀ་ན་ཁྱོང་ཆོས་གོས་མ་ན་མི་འདུག་དེ་ཡ་དེ་ད་ཚེག་མེ་ནེ་མེད་ཀན་སོང་ཟེར་པ། མེན་མེན་ང་མ་ན་ཆོས་གོས་ཁུར་རེ་མེན་ནི་མི་ཤ་ཟེར་རེ་ཁོ་རང་རྒྱལ་ཆ་ནི་ཡོད་ཀྱག་ལོ་ཇོ་མོ་ངི་ལ་ལེ། མ་ན་ཨུ་ཚུགས་ཇུ་ཟེར་འདུག་ད་ད་ཚར་རེ་ནོག་ཨ་ནེ་ནང་སོང་མ་ན་ད་འགྲིག་སོང་ད་ཡང་སྟིང་ཉིན་ན་ང་ད་ཁོ་ཆ་ཅན་ལག་ས་མ་ན་སོང་ཟེར་རེ་རིལ་རིལ་ཕུལ་ཕུལ་ཙོགས་སང་བཏང་གོས་པ་མ་ན་ཆོས་གོས་ཚ་ན་བླ་མ་ཉེ་རི་ཆོས་གོས་པོ་ང་སལ་ཟེར་ནང་ རིན་པོ་ཆེ་ཆོས་གོས་སྣམས་སེ་ཡོད་ཀ་ནེ་ཆོས་གོས་པོ་ལ་ལག་པ་འཐམས་སེ་ང་དུ་ས་སལ་མ་ན་ཟེར་ཟེར་ཟུམ་སང་པ་སང་ན། དེ་ནས་དེ་ཞབས་ཕྱི་ནང་ཞབས་གྲྭ་ནང་དེ་ཚང་མ་ཁེ་ན་ཨོ་ཧོ་ཨ་ཁ། ཨི་ཨ་ནེ་ལ་ཇོ་མོ་ལ་ཁེ་ན་ཧམ་པ་ལ་ཏོག་སང་། དེ་ཚོ་བླ་མ་སྐྱེས་བུ་དམ་པའི་ཆོས་གོས་སི་ཀ་ལག་པ་བཏང་སེ་ཁེ་ན་ཅི་བ་སེམས་དེ་རེ་པ་ཐུགས་ཁྲོ་སྐྱོད་དེ་ནང་། ཇོ་མོ་ཙ་པིག་ཤལ་ཀྲུད་པ་ཚོགས་ཁྱེར་རེ་ཨ་ཙེ་ཡ་ཁེ་ན་དེ་ཕག་ཅིག་ན་ཐོག་པག་ཅིག་ཇོ་མོ་ལ་ཁེ་ན་བཏངས་ཀྱག་ལོ་ཉེ་རང་ཨ་ནེ་ཏུ་ཐོག་པག་ཅིག་ས་པི་ནེ་བསམ་ཆ་ད་མང་སེ་རང་རྒྱལ་བཏང་སེ་ཀུ་ཅོ་བཏང་སེ། ལ་རིན་པོ་ཆེ་མ་ན་གནམ་སེ་ཡོད་ཀ་ནེ་ཆོས་གོས་པོ་ལ་ཟུ་བ་ཐམས་སེ་ལྐོག་ཆ་ཤོད་པ་ཚང་ང་དུ་ས་ཅི་ནབ་ལ་ཟེར། མ་ཧྲན་ཏེ་འཁྲུགས་སྐག་ལོ། འོ་དེ་ཞབས་ཕྱི་ངུ་ཞབས་ཁྲ་ངུ་དེ་ཚང་མ་ཨ་ཁ་དབང་ཆེ་ཁ་ཆེ་ཡ་ཇོ་མོ་མ་ན་ཟུག་ཁྱེད་རང་བླ་མའི་བླ་མ་རྒོལ་བ་ཡུལ་བླ་མའི་ཆོས་གོས་ལ་ཁྱེད་རང་ལག་པ་ཐམས་ཀ་ཟེར་རེ་མ་ན་རི་ལེ་ཕུ་ལེ་རྒྱ་ཁ་ན་ཁྱེད་རེ་ཕག་ཅི་ཡ་ཁྱེད་ན་ཐོག་པག་ཅི་ཡང་ཏང་སྐག་ལོ་ངེ་རང་ལེ། ཏང་པ་ཅིག་ཇོ་མོ་མ་ན་བློ་ཕམ་སོང་ཆོས་གོས་པའང་མ་ཐོབ། ཡ་དེ་ནེ་ཐོག་པག་ཅིག་ཕོའང་ཕོག་རིལ་རིལ་ཕུལ་ཕུལ་ཡང་ཏང་པ་སེམས་མ་ན་མ་བདེ་ཡ། དེ་ནེ་དེ་ཀ་ན་སོང་སྐག་ལོ་ཁོ་དེ་ཡུལ་ན་ངེ་རང་ལེ། སོང་པ་སང་ན་ད་འོ་དེ་དེ་ང་ད་ས་སྐྱེ་དེ་བླ་མ་མ་སྐྱེས་བུ་དམ་པ་མ་ང་ཅན་ཡི་བཞུགས་སེན་སྐག་ལོ། ང་ད་བླ་མའི་མཚན་པོ་མ་ན་རྗེད་དེ་མི་འདུག་མ་ན། ཀྱེ་ཟིན་དེ་རུང་སོང་མ་ན་སང་ཡར་སོ་ཡང་མ་ན་མ་ན། སྐྱོད་པ་བླ་མ་སྐྱེས་བུ་དམ་པ་མ་ང་ཅན་ཡི་བཞུགས་སེན་པ་བླ་མ་ཁྱེད་ན་རྗེ་བཙུན་སྒྲོལ་མ་སྒོམ་མ་ཛད་དེད་སྐག་ལོ་ངེ་ན་ལེ། ཞག་དང་རྗེ་བཙུན་སྒྲོལ་མའི་ཁྱེད་ན་དེ་ནེ་ཁོང་ང་ཁྱེད་ན་ཨ་ཟུག་མཇལ་ལེད་སྐག་ལོ་ངེ་ན་ལེ། ཏང་ཅི་ཟེར་ཅན། རྗེ་བཙུན་སྒྲོལ་མ་དངོས་པོ་ཁྱེད་ན་ཁོང་ང་མཇལ་ལེད་སྐག་ལོ་ངེ་ན། སྔ་ཐོག་ཕི་ཐོག་ནམ་རྗེ་བཙུན་སྒྲོལ་མ་སྒོམ་མ་ཛད་ནང་། དེ་ནེ་སྤྱན་གཟིགས་བཞུགས་ཡོད་སྐག་ལོ། རྗེ་བཙུན་སྒྲོལ་མའི། སྐྱོད་པ་སང་ན་དེ་ཕི་ཐོག་པོ་ལ་ཁྱེད་ན་ད་ཆོས་ནང་དེ་ཚང་མ་ཏང་ཆོས་ཐོན། དེ་ནེ་དེ་གྲྭ་པ་ནང་དགེ་ཚུལ་མ་ནང་ཚང་མ་ལ་ཆོས་གོས་ནང་དེ་ཚང་མ་བཀྲམ་སེ་ད་དེ་ཕི་ཐོག་པོ་ལ་དེ་ནེ། འོ་དེ་བླ་མ་ས་སྐྱའི་བླ་མ་མ་སྐྱེས་བུ་དམ་པ་ཆེ་ང་ཅན་བཞུགས་སྐན་པོ། ཆོས་སལ་སྐན་པོ་དེ་ནེ་ཁོང་རི་གཟིམ་ཆུང་ང་བཞུགས་སེ། དེ་ནེ་རྗེ་བཙུན་སྒྲོལ་མ་སྒོམ་མ་ཛད་དེ་ཡང་སྒྲོལ་མའི་བསྙེན་པ་སལ་པ་སང་ན། དེ་ཡ་ཁྱེད་ན་མ་ན་སྒྲོལ་མ་མ་ན་མ་མཇལ་སྐག་ལོ་ངེ་ན་ཞལ་གཟིགས་མ་ན་མ་བྱུང་སྐག་ལོ་མ་ན་སྒྲོལ་མའི། མ་ཧྲན་ཏེ་ཁོང་ཁྱེད་ན་སྒོམ་ལུགས་བཅོས་མ་ན་སྒྲོལ་མ་མ་ན་མ་མཇལ་མ་ན། དེ་ནེ་མ་ན་ཅི་སོང་དེ་རིང་རྗེ་བཙུན་སྒྲོལ་མ་མ་ན་མ་མཇལ་བསམ། དེ་ནེ་ཐོ་རེ་ཟུག་ག་ཡང་སྔ་ཐོག་ག་བཞེངས་སེ་ཁྱེད་ན་ཡང་སྒྲོལ་མ་སྒོམ་མ་ཛད་དེ་ཡང་སྒྲོལ་མའི་བསྙེན་པ་སལ་ལེ་ཨ་ཟུག་བཅོས་པ། དེ་ན་མ་ན་མ་མཇལ་སྐག་ལོ་ལེ་སྒྲོལ་མ། དེ་ཟུག་མ་ན་སྔ་ལ་མ་ན་མ་སྐྱོད་སྐག་ལོ། སྒྲོལ་མ་ཁྱེད་ན་མ་ན་ཞལ་གཟིགས་མ་ན་ཨེག་དམ་བྱུང་ཡོད་སྐག་ལོ་མ་ན། ཁོང་སྒྲོལ་མའི་བསྙེན་པ་རྐྱབ་ས་ལ། དེ་ནེ་ས་ར་ཚེ་ག་ས་དེ་ནང་ཐུན་སལ་དེ་ནང་མ་མཇལ། ཕི་ཐོག་ག་ཁྱེད་ན་མ་ན་པད་ད་མ་ན་མ་ན་ཅི་སོང་མ་ཡ་མཚན་སོང་དུ་མ་ན། ཅི་རྟེན་འབྲེལ་ཅི་ཆུགས་དེ་ཆོས་པོ་ཏང་ཆ་སྤི་ཀ་ན་ཐུགས་ལ་དགོངས་སེ་མ་ན། པད་ཕི་ཐོག་ག་ཡང་མ་ན་ཐུན་མ་རིང་མོ་སྒྲོལ་མ་སྒོམ་སེ་ས་ལ་ཛད་པ་སང་ན། དེ་ནེ་རྗེ་བཙུན་སྒྲོལ་མ་ཞལ་གདོང་མ་ལྟ་ན་རྒྱབ་པོ་ལྟ་ནེ་ཁྱེད་ན་ཕེབས་སེ་རྒྱབ་པོ་ན་མཇལ་ཁ་སལ་སྐག་ལོ་ངེ་ན་ལེ། དེ་ནེ་ཨི་བླ་མ་སྐྱེས་བུ་དམ་པ་པད་ལག་གི་ཐལ་མོ་སྦྱར་ཏེ་རྗེ་བཙུན་སྒྲོལ་མ་མཁྱེན། ཅི་མི་འགྲིག་ཅ་ཞིག་སྐྱོད་ཅི་ཨ་ཟུག་སྐྱོད། དང་པོ་མ་ན་ཞག་མ་དང་ཞག་མ་འདི་ཙེག་ན་ཕར་ལ་ཉེ་རང་ཁྱེད་ན་མ་ན་ཞལ་གཟིགས་ང་མ་སལ། བཀའ་དྲིན་སྐྱོང་མ་མཛད་ན། གཉིས་པ་ཁྱེད་ན་དེ་རིང་མཇལ་ན་ཁྱེད་ན་ཞལ་གདོང་མ་ལྟ་ན། སྐུ་རྒྱབ་པོ་ལྟ་ནེ་མཇལ་ཆ་སི་རྒྱུ་མཚན་ཅི་ཡིན་ཅི་མི་འགྲིག་ཅ་ཞིག་སོང་ཟེར་རྗེ་བཙུན་སྒྲོལ་མ་ཞུས་པ་སང་ན། དེ་ནེ་རྗེ་བཙུན་སྒྲོལ་མ་གསུང་ང་ཛད་སྐག་ལོ་ངེ་ན་ལེ་ཨོ། ཁྱེ་རི་སློབ་མ་ངུན་ནི། མགོན་པོ་ཀླུ་སྒྲུབ་པའི་སློབ་མ་ཁྱེད་ན། ཁ་ཏང་། ཐན་ཐན་ཏང་། ཕུལ་ཕུལ་ཏང་རིལ་རིལ་ཏང་མ་ཚད་པའི་རྡུངས། དེ་ཕི་ཡ་ཁྱེད་ན་ང་མ་ཧྲན་ཏེ་སེམས་ཕམ་པོ་སོང་། ཁྱེ་རི་སློབ་མ་ངུན་ནི་ཁྱེད་ན་མགོན་པོ་ཀླུ་སྒྲུབ་པའི་སློབ་མ། དེ་རྡུང་ཅ་ཕུལ་ཕུལ་རིལ་རིལ་ཏང་ཅ་ཁྱེད་ན་མ་ན་མ་འགྲིག་ང་བློ་ཕམ་སོང་། དེ་ཕི་ཡ་ཁྱེད་ན། ཉེ་རང་ཁྱེད་ན་ང་མ་མཇལ་ལ་ཡིན་ནོག་མོལ་སྐག་ལོ་ངེ་ན་ལེ། ལུག་པར་རྗེ་བཙུན་སྒྲོལ་མ་ཁྱེད་ན། འོ་དེ་ས་སྐྱའི་བླ་མ་ལ་ཁྱེད་ན་ལུང་སྟན་ན་ཛད་སྐག་ལོ། སོང་པ་སང་དེ་འོ་མོལ་ལེ་ནང་དེ་རུ་རྗེ་བཙུན་སྒྲོལ་མ་ཕེབས་སྐག་ལོ་ཉེ་རང་ལེ། སོང་པ་སང་ད་དེ་ནེ་མ་ཧི་ལིང་སོང་སྐག་ལོ། ཨི་ས་སྐྱའི་བླ་མ་ཆེན་མོ། དེ་ནས་ཚང་མ་བོས་སེ་ཁྱོངས་སེ་དུ་དེ་ཟུག་གི་ང་ཁྱེད་ན་རྗེ་བཙུན་སྒྲོལ་མའི་ལུང་བསྟན་ཅིག་བྱུང་། རྗེ་བཙུན་སྒྲོལ་མ་མ་ན་མཇལ་མ་མཇལ་སྔན་ལ་མཇལ་ལེ་ནང་སྐུ་རྒྱབ་བསྟན་ནས་མཇལ། དེ་ནས་ཁོང་ཨི་ཟུག་གི་ལུང་བསྟན་ཅིག་བཏང་། ངའི་སློབ་མ་ཚང་མ་མགོན་པོ་ཀླུ་སྒྲུབ་པའི་སློབ་མའི་ག་ཕུལ་ཕུལ་བཏང་རི་ལི་བཏང་རྡུང་ཟེར་རེ། དུ་ཅི་ནག་ཟེར་རེ་ཨ་ཟུག་ཛད་པ་སང་ན། མགོན་པོ་ཀླུ་སྒྲུབ་ཅི་ཀ་ན་མགོན་པོ་ཀླུ་སྒྲུབ་པའི་སློབ་མའི། དུ་མ་ན་ཡ་མཚན་ནས་ལུང་བསྟན་གྱི་ར་ཟེར་ཚང་མ་བསམ་པ་དང་ཅི་ནག་ག་ནག་པ་བཏང་པ་ཅི། སུ་བར་རྡུང་སོད། སུ་བར་རྒྱབ་སོད། སུ་བར་རིལ་རིལ་ཕུལ་ཕུལ་བཏང་སོད། མ་ན་ང་ཏང་ག་ཅང་མེད་མ་དེ་ཟུག་ཞིག་མ་ན་མགོན་པོ་ཀླུ་སྒྲུབ་དང་པོ་དུ་མ་ན་མགོན་པོ་ཀླུ་སྒྲུབ་པོ་ཁ་རང་ཁ་ན་འོང་སྐྱ་བོད་ལ། མགོན་པོ་ཀླུ་སྒྲུབ་ནམ་ཞིག་རྒྱ་གར་ལ་ཁྱེད་ན་ནཱ་ལེནྡྲའི་གཙུག་ལག་ཁང་གི་སྤེ་ར་གི་ནོ་སྐུ་གཤེགས་སེ་མེད་ཀྱ། སུ་ན་མགོན་པོ་ཀླུ་སྒྲུབ་ནང་དེ་ག་ལ་ལེ་བུ་རྒྱ་གར་ཅིག་ན་ནི་མགོན་པོ་ཀླུ་སྒྲུབ་པའི་སློབ་མེད་ང་ཏང་ན་ག་ར་ཐུག་ཅི་ན་ཐུག་མ་ན་ཡ་མཚན་རག་ཟེར་རེ་མ་ན་ཚང་མ་ཞལ་ཏ་སལ་པ་ཚང་མ། ཡ་ནི་འོ་དེ་ན་ཅིག་ཅི་ཟེར་ཁྱག་མགོན་པོ་ཀླུ་སྒྲུབ་ནང་དོ་ས་རིག་སྒྲུབ་པ་སློབ་མ་ནང་དོ་ལ་རིག་ཅི་ཤེས་རེ། དེ་ཡག་དེ་འོ་དེ་ཆོས་ཨ་ཟུག་གོས་བཞག་ནི། ཡ་ནི་དེ་ཇོ་མོ་འདུག་པིན། དེ་ཇོ་མོ་རང་རྒྱལ་བཏང་། ང་ཆོས་གོས་མ་ཐོབ་ཟེར་རེ་དེ་ནས་བླ་མའི་ཆོས་གོས་ལ་ཁོ་ལག་པ་བཏང་སྤ། འོ་དེ་ཙང་ན་ནི་ཁོ་ཙ་པིག་དེ་ག་ན། ཕུར་བུ་རི་རི་ཡང་ཙ་པིག་སོང་། རྡུང་ཅག་རྒྱབ་ཅག་རེ་ད་ག་རེ་སོང་བ་མ་སོང་བ་རེ་ད་ཙ་པིག་ག་ལུག་ཅོ་སེ། རྒྱ་མི་ནི་མ་ན་མེད་མ་ན་དེ་ཟུག་ཞིག་མ་ན་མ་སོང་མ་ན་པར་ཡིད་དུ་ཡོང་མི་འདྲག་མ་ན་ཅི་ནག་དུ་རེས་པ་ཚང་ན། དེ་ནས་ང་དེ་ས་སྐྱའི་བླ་མ་ཆེན་མོ་དེ་ནས་མོ་ལ་ཟ་སྐྱག་ལོ་ངེ་ན་ལེ། འོ་ད་དེ་ཏན་ཏན་ཡིན་ནག་དུམ་མ་ཏན་ཏན་ཡིན་ན། ད་ཡིན་ནི། འོ་དེ་ཇོ་མོ་ལ་དགའ། ད་ཅི་ན་མེད་ན་དེ་ཇོ་མོ་ཚོལ་ག་ན་འདུག་རྩ་ལ་མ་ན་མི་ལམ་བཅུག་རྩ་ལས་ཁྱོང་དགོས་པ་ཚང་མ། དེ་ནས་ཕྱོགས་ཚང་མ་ད་ཡ། ད་མ་ན་ཞག་ཁ་ཅིག་སོང་གར་སོང་ཡ་འོས་པ། རྒྱ་ནག་ཡུལ་ལ་ག་རུ་ཆོས་སལ་དེ་ན་ག་རུང་ས་དྲི་དེ་ཟུག་ཇོ་མེག་འདུག་པིན་དེ་མ་མཐོང་ང་། སུ་ག་ལ་ཟེར་རེ། མ་ན་ག་ན་གར་ཚ། ཇོ་མོ་མ་ན་མ་ཐོབ་ཀྱག་ལོ་ངེ་ན་ལེ། ཇོ་མོ་དེ་ག་ན་དེ་ཡུལ་ན། ཡང་དེ་འོང་ཤེས་གར་ཆོད་མ་ན་མེད་ཀྱག་ལོ་ཡིན་ན། མེད་པ་སོང་ན་དེ་ནས་རྩ་ལེན་རྩ་ལེན་རྩ་ཅན་རྩ་ཅན་ཁྱེར་པ་སྟིང་ན་མཁྱེན་ན། འོ་དེ་ཇོ་མོ་ཡང་ཡུལ་ཞིག་ན་མཁྱེན་ན་བསོད་སྙོམས་ཞིག་རྩ་ལེན་ནི་ཐོབ་ཀྱག་ལོ། དེ་ནས་ཐོབ་ཟེར་དེ་ནས་ཇོ་མོ་མཁྱེན་ན་ངེ་རང་མཁྱེན་ན་ས་སྐྱའི་བླ་མའི་ཀ་ཁྱོང་ཟེར་ང་ཅག་མཁྱེན་ན་ཀ་ས་ལེའོ་བླ་མ་སྐྱོ་ཅ་ཆོད་མ་ན། བོ་སེ་ན་རིན་པོ་ཆེ་མོལ་པ་སང་ན། ཡེ་ནི་ཇོ་མོ་སྐྱོད་ཀྱག་ལོ། སྐྱོད་ན་ཡེ་ནི་རིན་པོ་ཆེ་མཁྱེན་ན་དེ་ན་དྲིས་ཡ་མཛད་ཀྱག་ལོ། ཁྱེད་རང་སུའི་སློབ་མ་ཡིན་ཞུས་པ་སང་ན། ང་འབྲི་གུང་སྐྱོབ་པ་འཇིག་རྟེན་གསུམ་གྱི་མགོན་པོའི་སློབ་མ་ཡིན་ཕྱག་འཚལ་ཞུས་ཀྱག་ལོ། ང་འབྲི་གུང་ཐེལ་ན་ཡོང་སེ། ང་འབྲི་གུང་སྐྱོབ་པ་འཇིག་རྟེན་གསུམ་གྱི་མགོན་པོའི་སློབ་མ་ཡིན་ཞུས་པ་སང་ན། ཡེ་ནི་ཨོ་ཧོ་ཧོ་མོལ་ཀྱག་ལོ། ད་འབྲི་གུང་སྐྱོབ་པ་འཇིག་རྟེན་གསུམ་གྱི་མགོན་པོ། དེ་ནི་བདེན་པའི་ད་མགོན་པོ་ཀླུ་སྒྲུབ་པའི་སྤྲུལ་པ་ཡིན་ཀྱག་དེའི་སློབ་མ་མཁྱེན་ན་ཨི་ཇོ་མོ་སོང་། ཨི་ཇོ་མོ་ལ་ཁྱེད་ཅག་དེ་ཡང་གདུང་པ་སང་ན་རྗེ་བཙུན་སྒྲོལ་མ་མཁྱེན་ན། དེ་ནི་དེ་རིང་ཁོང་མཁྱེན་ན་ལུང་བསྟན་ཡོང་ཟེར་རོ། ཟེར་པ་ཚང་ན། འོ་ད་འོ་དེའི་སྤེ་ར་ཆ་ཚང་ན་འོ་དེའི་ཁྲོད་ན་མཁྱེན་ན། འོ་དེ་རྒྱ་གར་ན་ལོག་སེ་སྐྱོད་མཁན་ནི་གྲྭ་པའང་བཞུགས་སེ་ཀྱག་ལོ། ཡིན་ན་ཨི་སྤེ་ར་ཚང་མ་ཚོར་པ་ཚང་ན། ཡིན་ནི་ཅབ། མགོན་པོ་ཀླུ་སྒྲུབ་པའི་སློབ་མ་ཡིན་ནོ་ཨི་ཇོ་མོ་ཟེར་པ་ཅིག་མགོན་པོ་ཀླུ་སྒྲུབ་ཟེར་ར་ཅིག་ཁོའི་ཀླད་པའི་ན་ཅབ་ཡོང་ཀྱག་ལོ། ད་ཏན་ཏན་ཐག་ཆོད། དེ་མེན་ཏོག་པོ་མཁྱེན་ན་དེ་གྲུབ་ཐོབ་པོ་མཁྱེན་ན་འབྲི་གུང་སྐྱོབ་པ་འཇིག་རྟེན་གསུམ་གྱི་མགོན་པོ་ག་ལ་ཡིན་ཀྱག་བསམ་སེ། ཡེ་ནས་ཁོ་དེ་མེན་ཏོག་པོ་ཁུར་རེ་འབྲི་གུང་ཐིལ་ལ་སོང་ཀྱག་ལོ། འབྲི་གུང་ཐིལ་ལ་སྐྱོད་དེ་སྐྱོབ་པ་འཇིག་རྟེན་གསུམ་གྱི་མགོན་པོ་ན་མཇལ་བ་སང་ན། སྐྱོབ་པ་འཇིག་རྟེན་གསུམ་གྱི་མགོན་པོ། དེ་མེན་ཏོག་པོ་སྐམ་སྐམ་འགྲུལ་དུས་ཁུར་རེ་འགྲུལ་ཚ་ཁྱེད་རང་ངའི་རྟག་པོ་རྟག་པ་ཏུ་སི་ཀ་མ་ཁྱོང་པ། ད་ཨིན་ནང་འགྲོགས་འགྲོགས་འཇུག་པི་ཀ་ཁྱེད་རང་ཁྱོངས་ཁྱོངས་བཀའ་དྲིན་ཆེ་མོལ་ཀྱག་ལོ། ཅབ་ཨི་ཨ་ཟུག་བླ་མ་མཐོང་བ་ཅིག་སྐྱོད་པ་ལ་འོ་དེ་ཀ་ན་མཁྱེན་ན་དེ་ནས་ངོ་རྟོགས་སྐྱོད་ཀྱག་ཟུག་དེ། འབྲི་གུང་སྐྱོབ་པ་འཇིག་རྟེན་གསུམ་གྱི་མགོན་པོ་མཁྱེན་ན་བདེན་པའི་ཀླུ་སྒྲུབ་གཉིས་པ། མགོན་པོ་ཀླུ་སྒྲུབ་པའི་མཁྱེན་ན་སྤྲུལ་པ་ཡིན་མཁན་པོ། སོང་པ་སང་ཨི་ཟུག་གི་ང་རུང་ཅིག་ཚོར་ངེད་ཅག་སྐུ་མདུན་ལ་ང་དེའོ་ཁུ་རེ་ལྗགས་ལན་འདི་རེད། ད་ཨི་སྐོར་ལ་མཁྱེན་ན་དཔེ་ཆ་དེ་ཟུག་རེ་ནི་ང་ནི་ཡང་མ་ན་མ་མཐོང་། བཤད་རྒྱུ་མེད། དེའི་དཔེ་ཆའི་ནང་བཞུགས་སེ་ཀྱག་ཨ་དཔེ་ཆའི་ནང་བཞུགས་སེ་ཀྱག་ཟེར་རེད། ཨི་བོ་མཁྱེན་ན་ང་དེ་ན་བཟོ་བ་མཁྱེན་ན་ཞལ་ན་ཚོར་མཁན་ནམ་ཆོག་ན་ཚོར་མཁན། ང་རང་ཡིད་དུ་ཡོང་མཁན་ཅིག་བཤད་དེ་དེ། ས་སྐྱའི་བླ་མ་རིན་པོ་ཆེ་སུ་བཞུགས་སེ་མིན་དོའང་ཡིད་དུ་མི་འདུག་ད་དེ་གྲུབ་ཐོབ་པའི་མིང་ཡང་རག་མ་གྲུབ་ཐོབ་ཅིག་རག་པིན། དེའི་མིང་བའང་ཡིད་དུ་མི་འདུག་སྐྱོད་པ་སང་ན། འོ་ད་སྐྱོབ་པ་འཇིག་རྟེན་གསུམ་གྱི་མགོན་པོ་བདེན་པའི་དེ་ནས་ཀླུ་སྒྲུབ་གཉིས་པ་ཡིན་མཁན་པོ་མཁྱེན་ན་འོ་དེ་ཀ་ན་མཁྱེན་ན་རྗེ་བཙུན་སྒྲོལ་མའི་ལུང་བསྟན་ན། རྒྱ་གར་ན་མཁྱེན་ན་འོ་དེ་གྲུབ་ཐོབ་པོ་མཁྱེན་ན་མེ་ཏོག་ཀ་ལ་མཛད་མཁན་ན། དེ་ནས་རྗེ་བཙུན་སྒྲོལ་མའི་ལུང་བསྟན་ན་དེ་ཇོ་མོའི་ཀ་ན་མཁྱེན་ན་སྐྱོབ་པ་འཇིག་རྟེན་གསུམ་གྱི་མགོན་པོ་ཁོ་རང་མགོན་པོ་ཀླུ་སྒྲུབ་གཉིས་པ་ཡིན་མཁན། དེ་ནས་དེ་མེ་ཏོག་པོ་འཕྲོད་མཁན། དེ་འོ་མཁྱེན་ན་ཁོང་མགོན་ཀླུ་སྒྲུབ་པའི་སྤྲུལ་པ་ཡིན་མཁན། དེ་ཀ་ན་ངོ་རྟོགས་ཀྱག་དེ་ཀ་ནི་འོ་ཙོགས་སི་ཡ་ལྟ་འདུག་དེ་ན་ངེད་ཅག་ཚང་མ་ཞུན། མ་མང་པོ་ཞུ་རྒྱུ་མེད། ཚང་མ་ལ་ཇུ་ལེ། བཀྲ་ཤིས་བདེ་ལེགས།